En la EPS indígena Anas Wayuu celebramos la Semana de Vacunación en las Américas, el movimiento más grande de la región en favor de la vacunación desde hace 22 años. A través de nuestra red prestadora, llegamos a todos nuestros afiliados para protegerlos de las amenazas más latentes y construir comunidades más fuertes y saludables. Te esperamos en Albania del 20 al 27 de abril en la ESE San Rafael. Acércate para cumplir o terminar los esquemas de vacunación. La vacunación es un compromiso de todos. Actuemos ahora y protejamos el futuro de todos. Las vacunas son seguras y salvan vidas. Ponte al día. Yaa julu'u tü EPSI kat Anas Wayuu, wa'waajiraain tü semana sükaliakat tü amakuunajiraakat yaa julu'u América münakat, eere pansaajiraain süpüshua'ale tü mmakalüirua, pansaajiraa süpüla 22 juya sünain paa'inwain naya shikiira sünain sü'itaanüin tü makuunakat. Süpüshua'ale nanain na sümaajanakana tü EPSI kat Anas Wayuu, suulia müliajüin naya süchi tü wanülüü joutkat maa'ulu yaa, süpüla katsüinjatüin naa'in na tepichikana, na müle'uyuukana wane'ewaire nakua. Wa'atapajüin jia Albania nükalia ka'ikai 20 sünain 27 nükalia kashikai abril sulu'u pitaatkat San Rafael. Jürütkaapa süpüla ji'ite'erüin namakuuna sünain wane'ewaire nakua na tepichikanairua nanain otta na müle'uyuu che'ojaakana apüla.